Мен радиогъа 72-чи жылда келгенме. Радиогъа да, тюзюн айтханда, кесим да билмей тургъанлай тюшгенме. Мен устаз болуп ишлерге керек эдим. Бизни университетни историко-филологический факультетин бошап, орус тил отделениясын. Мен направление бла школгъа барыргъа керек эдим. Таулу школгъа, Бедикге. Бедикни къайда болгъанын кесим да билген да этмейме ол заманда, тюзюн айтханда. Бизни къызчыкъла, бизни бла кёп къызла окъуй эдиле. Ол заманда битеу Совет Союздан келип, ала жилягъан окъуна этген эдиле. Сен алай узакъ жерге барлыкъса, сен баргъан жерде машина жюрюмейди, автобус жокъду, къалай болдунг, сен неге университетни бошап тургъанлай, ары барыргъа кесинги ыразылыгъынгы неге айтдынг, алайды, былайды, былай болуп тургъанлай. Мен да аны ачыууна эрттенлигинде уянсам, уяндыргъаны мени, къалай интерес ишле болалла дунияда. Радио былай да былай, малкъар тилде диктор керекди деп, объявленияны бере тура эди. Ол уятхан эди мени. Сора ол да не иш болур деп, аны сагъышын эте тургъанлай, мени эки шуёхум тюбейле. Яникой элден, операторла болуп ишлейле радиода. Бири Гемуланы Магомед, бири уа Сарбашланы Тупарчы Халит, ёлюп кетген. Ала тюбеп къалалла да ол кюн, кюндюз. Ильяс, эшитгенмисе, аллай объявление барады. Сен нек келмейсе радиогъа, сени ауазынг да игиди, школда да къуру да назмула окъуп туруучу эдинг, жырлагъан да этесе, алай да былай. Келчи, бир кёрейик, дейле да, чакъыралла. Келеме да, мында конкурс бар эди, ол конкурсда жаздыралла. Прозаический текст, назмуланы, басняланы, аллай тюрлю-тюрлю затланы. Сора хорлайма да къалама, къалай эсе. А вот андан сора чакъыралла да, мен былай да былай, мен къалай барлыкъма сизге, мен распределение бла ары Бедикге барыргъа керекме дегенде, ол заманда председатель Владимир Дудуев просто чолпуну алып, кимге эсе сёлешип, быллай адамла бизге керекдиле. Быллай адамланы санлары мингден бири болады. Бизге бермегенлей амалынг жокъ, деп, тура салды да къойду. Вот, андан сора аллай ишле башландыла. Сора биринчи келгенимде мени бла Фатима Рахаева деп, бек иги диктор, белгили, анга жетген жокъ эди таулулада. Аны бла бирге олтурама да бир столда. И къалай эсе алай болуп къалады да, адамлары жокъ эди. Сора тамбладан окъуна окъуп башларгъа керексе, дейди да. Экибиз да олтуруп, ол заманда уа жаздыргъан зат этмей эдик, сагъатда этгенча. Къолунга бере эдиле да, окъуп, прям микрофон аллында айтханынг ары эфирге чыгъып бара эди. Ну, кесим бек базынмай эдим кесиме алайдагъыда. Къалай эсе да, биринчи кюнде хазна болмаз эди мени окъууум, не ючюн дегенде, Фатима былай айтхан эди. Бу адамдан бир заманда таулу диктор боллукъ тюйюлдю. Не ючюн дегенде, сёлешгенде оруслу тауча сёлешсе бир болады. Ма алайды, бу акцентин, орус акцентин кетераллыкъ тюйюлдю, дейди ол. Ну, не дейик? Ишлей турабыз. Бир-эки ыйыкъ озгъанлай а, оруслу дикторну армиягъа алып кетелле да, ол жер бош болуп къалады. Сора мени орусча окъуп кёр дейле. Орусча окъуйма да, орусчамы жараталла. Орусчамы жараталла да, сора анда ишлей тургъанлай, ну, армиягъа немеге чакъыргъан элле, 2-3 айгъа былайда учениягъа, неме, Осетиягъа. Андан ол учениясын 2 айдан чыкъгъанлай, бошалгъанлай къайтады ол. Ол къайтханлай мени аскерге чакъыралла, мен аскерге кетеме. Аскерден къайтсам, мени ол таулу жерим уже алынып тура эди, башха адам келип алайгъа. Алайда орус диктор кетеди да, ол кетгенлей а киреме Дудуевха. Былай да былай, былай да былай дегенде, къарап кетип, сора, Ильяс, дейди, билемисе, орус тилде ишлеген диктор, ол вообще ишибизни бек башыды. Орус тилде. Орус тилде таулула да, черкесле да, оруслула да, битеу башха миллетле да орусча тынгылайла. Энди аны магъанасы уллуду да, алайгъа былай сынауу да болгъан, жыл саны да келген аллай адамны хазырлай турабыз. Энди сен а, охо, неме, кесинге алай базына эсенг, сен да заявление жаз да, конкурс болсун арабызда, дейди. Жазама. Сора башланалла. Биягъы конкурс этип, экибизни да тенглешдирип, не этдирип, сора уллу комиссия жыйылады, ол комиссиягъа артистле, режиссёрла, Министерство культурадан, неден да битеу жыйылалла да келелле, бир 20 адам чакълы. Сора ол биз жаздыргъанланы ала тынгылайла, эшиклени да жабып, эшиклени ары жанында. Биз экибиз былайда коридорда, ол Котлов да былай тютюнчюкню къабындыра турады, неме къатында, терезе къатында. Сора къатына барама да: «Виктор Иванович, — дейме, — мен билеме, къалай-алай болса да сиз хорларыгъызны. Аны вообще бир сорууу да жокъду. Алай мени ёктемлендирген жангыз да сени бла бирге мен бир конкурсда болуп, алай къатышханым, ол манга уллу, уллу багъалы». Къолун да салып. Сора чакъыралла, Котлов, дейле да. Киреди. Минут да тургъунчу къып-къызыл болуп, шырт деп чабады да, тюбюне тюшеди. Созаев, дейле да, барама. Сора айталла: «Иш былай болгъанды. В общем, былай бир адам, къарагъанбыз, тынгылагъанбыз. Сора, в общем, тюзюн айтайыкъ, 50 на 50 болгъанды, — дейди. Жартысы аны жанлы, жартысы сени жанлы. Ну, сен окъугъанда былай литература затланы сенде игирек болады, а информационный жанрла анда игирек болады. В общем, где-то бирчасыз. Алай мен энди аны неме, как председатель, — биягъы Дудуев, — мен сагъыш этгенме да. Энди Котлов сагъатда уже эки жыйырмадан атлагъанды. Сеннге 20 былайда болмагъан, сен андан кёп да жашса. Ол бошагъан, бошагъан, хотя уже биринчи категориясы болгъан, алай уллу диктор, сен алыкъа практикант. Но бирча болуп тура эсе, ол сагъатда сора сени амалынг алыкъа аллынгда барды, сен аны озгъан да этериксе деп, мен кесим ауазымы сеннге бергенме», — дейди. Сора харс уралла. Андан орусча ишлеп башлайма. Ну, муну бир кюлкюлю жанчыгъы барды. Орусча ишлеп башлагъанлай, дагъыда келип башлайды: «Сиз бу адамны нек салгъансыз орусча окъургъа? Окъугъаны балкарская, у него балкарский акцент». Тауча окъугъанымда орус акцент, орусча окъугъанымда таулу акцент. Сора Дудуев айтады: «Муну боллугъу былайды. Биз сени Москвагъа жиберейик да, энди бусагъатда кезиую да жокъду, алай кезиую. Былай бир ыйыкъчыкъгъа командировкагъа, окъуугъа ийгенбиз деп. Сен ары барып, анда энди окъууну кезиую тюйюлдю, алай адамла бла тюбешип, ол дикторла бла танышып, былай бир кесекчик солуп къайт да, сора кёрюрбюз хапарла къалай болуп баргъанын», — дейди. Алай этеме, барама, Пятницкая, 25. Анда ала бла танышхан да этеме, турама, къарайма къалай ишлегенлерине. Бир ыйыкъдан къайтама да, къайтып ишлеп башлагъанлай, письмола тохтайла. Мен бир жукъ юйренмегенме анда. Тохтайла да, аны къой да, Юсуф Тарчоков деп бизде бир неме бар эди, редактор. Къатыма келеди да: «Ильяс, я одно, даже и жена моя обратила внимание. Вот ты как в Москву поехал, вернулся, вот мы тебя даже с одним диктором, имя не могу вспомнить, путаем тебя. Вы так одинаково работаете. Ты, наверное, у него учился», — дейди. Мен а: «Ну, Юсуф Кадырович, дело в том, что я туда поехал, они меня послушали и потом стали под меня работать. Не знаю, многие так отметили». «Да!» — дегенди да кетгенди. Сора 5 минутдан къайтып келгенди: «Ильяс, я думал, ты скромнее». До него дошло. Ну, алай болуп. Вот орус, вообще, мен былай, мен орус дикторма. Алай болгъанлыкъгъа, таулу редакцияла, телевидениеден да, радиодан да, окъурукъ зат болса, энчи да литература жанрла затланы менден тилейдиле. И мен кесек къармашхан болама.